السلام علیکم، چونے شما؟ جوڑ ڈڈ وشے؟ من شیرین وتی یوٹیوب چینل ءَ شما را وش اتک کناں۔ ہر کجا باتے، خوش باتے، آباد باتے، کدی گم مگنداتے۔ منا بھی وتی دعائانی توکا یاد بکنے۔ منی وتی ٹریننگ آودا بکائی بیتا۔ دمنی ورکرانی ٹریننگ بیگ ءَ، مئے وتی میتگ ءِ لائبریری ءَ بیگ ءَ ٹریننگ، ساری ءَ سپروائزرانی ٹریننگ بی، آیاں چہ رند گڑا ورکرانی ٹریننگ دیں۔ من سبا گونی روگ ءَ، اودا رواں ملائکہ ءَ زیراں۔ ملائکہ بیا رویں۔ ملائکہ، تئی لوگ ءَ سپا کنگے؟ شی لوگ ءَ سپا کنگ، نی کایاں شما ادا چے کنگے؟ تو اسکول ءَ نہ شتگے؟ آیانی پیپر بیگ ءَ، تئی نبا، ہاں؟ چھٹی ایں۔ ما نہ کہ روانہ کنی، ملائکہ وت کائے۔ اودا رویں سمیرا ءَ زیریں۔ ہرچ نوکیں چاروکے منی چینل ءَ آئیگے، چینل ءَ سبسکرائب بکنے، شمے منتوار باں۔ مریم باجی روگی تئی دکان ءَ۔ ما ہمدا چہ رویں، مریم کرا چہ۔ ما اتکگی دا سمیرا ءِ لوگ کرا، سمیرا است اوشتاتگی۔ اے مئے پکوڑا والے دکانیں۔ ادا ما کائیں پکوڑا، بجیا، سموسہ زیریں۔ کمیں وریں گڑا ریں ٹریننگ ءَ۔ دیرا چھٹی بی، شدیگ بیں۔ اے نہ کہ وارتی کئے ما رویں۔ اے بعد تاری و روچ نیمی آ۔ اے میرے دو چائیں تینا پولیو پادا کتینے۔ تو منی ورکر گوشگی، ما اے شوزاں دو چائیں نا پولیو پادا کنانے۔ غریب بے مرد۔ زبردست آ۔ شوق آ۔ اے بعد انگو چار۔ ما درت کر آؤگے، آنا کہ تی پکوڑا ہیں، ورا کہاں ہیں؟ اے ابو، عبداللہ، اڑے ما گوشاں۔ اے مئے میتگ ءِ فٹبال ٹیم ءِ میچ کٹتگ ءَ، اتکگ ءَ تو پیپسی ورگا۔ واجی سئے گول داتا۔ سئے گول؟ دو اشیا داتا۔ دو ماویا داتا۔ اسسٹ من کتو۔ واہ واہ، تو ہوشیارے اڑا۔ دگہ کیا داتگا؟ دگہ من دات۔ پیپسی کیا گتا؟ پیسہ جمع بیتے ہم سے۔ سجیناں پیسہ ہور کتو پیپسی گتا۔ مرچی شانی چھٹی، پیپر بیتگنتے۔ پیپر انگا است۔ انگا استے۔ مرچی بلے چھٹی ہے نہیں نا، لائف کتگے آئے گا۔ یعنی طرف پچھے، میرے طرف پر چھٹی ہے۔ واہ واہ۔ باندائی بھی۔ شر، نی من روگا نا۔ اے لائبریری، مئے ٹریننگ بی شادی والے برزا۔ ادا لائبریری مئے برزیں نا، جالا شادی والے، شادی والے برزا لائبریری۔ سئے کمرہ ایں۔ ادا مئے ٹریننگ بی۔ لائبریری ءِ پشت ءِ لوکیشن سک وشیں۔ اے کجا چیزیں کمیونٹی ویکسین کی جگہ نا، ہمے سی وی ایس، ہمے جاگہ کجا پارک، اے پارک ہے، چیزیں رو نہیں۔ 12 روچی بغیر پدا میں گڑا یکے موبلائزر بی، راہول روزا اگر یکے اسسٹنٹ، ہمے دو کس روان۔ بھی سچیں مئے ٹریننگ اسٹالاں لگتگاں۔ مئے میتگ ءِ لائبریری ءَ مئے ٹریننگ بی۔ لائبریری پشت ءَ جالا باغ انچو وشی دا، بات وش وش آئیگی لائن نے۔ اے روٹ میپ ایشاں بنائینتگ، اشی مطابق کار کناں۔ مئے ورکراں وت بنائینتگ۔ تلاوگیں زاریں پشت سجیں باغاں۔ Vaccination site, CVS. مجھے تو سر، یہ آپ کو یہ شیٹ ملی جاتی ہے فیلڈ میں، ٹاور G پارک، ٹاور H پارک، ٹھیک ہے۔ یہ آپ نے پہلے بھی میں نے بولا تھا اور ابھی بھی بول رہی ہوں کہ اپنے اپنے ایریا میں، جیسے آپ پریسنکٹ 31 میں ہیں، اس کے بعد نشان بھی غائب ہو جائیں گے، وہ پورا سرکل ایک کلر کا ہو جائے گا، پھر وہ قابل استعمال نہیں ہے۔ ہاں، اس کا جو ہے نا کلر بالکل بدل گیا، وہ کالے رنگ کا ہو گیا، پھر بھی وہ قابل استعمال نہیں ہے۔ ہمیں اس چیز کا بخوبی خیال رکھنا چاہیے۔ جب ہم جو ہے نا بچے کو قطرے پلا دیں تو اس کے بعد جو ہے نا اس کا ناخن، بائیں ہاتھ کا چھوٹی انگلی اچھے سے صاف کرنا ہے اور اسے اچھے سے پہلے جو ہے نا U شیپ بنانا ہے، پھر جو ہے نا نیچے سے اوپر کی طرف جانا ہے۔ وہ ہمیں اچھے سے ڈارک کرنا ہے، اسے مارک کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ چیزیں ہمیں تکڑ میں نہیں، بالکل آرام اور تسلی سے، ہمارے پاس ٹائم کافی ہوتا ہے، اس لیے ہمیں تکڑ کی کوئی ضرورت نہیں۔ مئے ٹریننگ ختم بیت، نی درکائیں رویں لوگ ءَ۔ ہمدا چہ وتی مرچیگیں ویلوگ ءَ آلاس کناں۔ امید کناں شما را مئے مرچیگیں ویلوگ دوست بیتا۔ ویڈیو ءَ لائیک کنے، شیئر کنے، کمنٹ کنے۔ ملنے بازیں جلد وتی نوکیں ویلوگ ءَ انشاءاللہ۔ زندگ بئے، گندگ بئے۔